ครับ วันนี้เฮามาสิกขาภาษาล้านนากั๋นต่อนะครับ ด้วยก๋านอ่านจากค่าวหงส์หินนะครับ หันก่อ ก็สลับกั๋นไปสลับกั๋นมานะครับ จากอันนั้นค่าวหงส์หินฉบับ 2468 นะครับ ตี้เปิ้นเขียนไว้นะครับ แล้วก็ของลำปางนะครับ หันก่อ เผลอๆ ก็เอาของเจียงใหม่เข้ามาผสมแถมมา โอ้ สามฉบับก่อนนะครับ หันก่อ เออ ของลำปางก็ตกหล่นไป หันก่อ วันนี้เฮามากอยนะครับ หันก่อ เฮาเริ่มเลยนะครับ ครับ ต๋อนก่อนก็มาเถิงนี่นะครับ หันก่อ ตี้อัน มุขาวดีเปิ้นก็ล่นๆ มาหาป้อเวลาขาบนบแล้ว ไค่ผสม อัน ไค่ สมใฝ่มักใจ๋ อ่วงข้องอาลัย เอาละ อันต่อไปพญายักษ์เปิ้นก็จะกล่าวแล้วนะ ก็ลูกเปิ้นขอไค่ผสมละ พญายักษ์นะครับ พญายักษ์ก็คืออัน วัสโล วัสโลเนี่ยนะครับ วัสโลยักษ์นะ ก็ว่าต๋ามนะครับ ก็ว่าต๋าม ก็ว่าต๋ามนะครับ ต๋าม ไปต๋ามหน้านะครับ หันก่อ ก็ว่าต๋าม ก็ว่าต๋ามนะครับ ต๋าม อันนี้ยกไปมันหน่อยเนาะ ก็ว่าต๋ามใจ๋นะครับ หันก่อ วันนี้ยกไปยกมานะครับ ดูดิ ก็ว่าพญายักษ์ก็ว่าต๋ามใจ๋นะครับ กั๋วภูวนัย จักบ่ฮักเจ้า ป้อจักขอถาม ยังองค์ลูกเต้า ยังองค์ลูกเต้านะครับ มันจะเอาขึ้นไปแดม หื้อหันวิญญาณ แน่ แน่คักนะครับ แน่คัก มันจะ อันกะละหงนี่อ่านเป๋นตั๋ว อันคอเฉยๆ เนาะ แน่คักนะครับ แน่คักนะ มันจะแน่คลักนะ แน่คักนะ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป ลงมาหน่อย หล่อนต้านประสงค์ เออ ก็อู้กับลูกไว้นะครับ อู้กับมุขาวดีนะ เออ ยักษ์ หล่อนต้านประสงค์ยังจ๋งใฝ่มัก เออ ก็สาเศร้าเสี้ยงยินดี พญายักษ์กล่าวถ้อยวาจีกับหน่อ กับหน่อ กับหน่อ กับหน่อภูมีนะครับ ภูมี โพธิสัตว์เจ้า เออ ถามอัน กุมารน้อยว่าใด เออ อัน มุขาวดีเปิ้นไค่ผสมละ โพธิสัตว์เจ้านะครับ มา มุขาวดี อันเป๋นลูกเต้านะครับ อันเป๋นลูกเต้า ธิดาแปง ลูกฮักนะครับ ข้าได้นะ มันตกไม้ก่อจ๊างไว้ ข้าได้นะครับ ข้าได้ ข้าได้ฮักษา หันก่อ ข้าได้ฮักษา เมินมา แต่ตัก 15 ขวบเข้าเถิงมานะครับ เถิงมา จักขอฝากไว้ จิ่มคสัตถานะครับ หันก่อ จิ่มคสัตถา เป๋นแล้วก็เป๋น หันก่อ จะยกหื้อละ จะยกหื้อ จะยกหื้อ เอาลูกสาวยกหื้อ กุมารน้อย เป๋นสะละญา สะละญา จาญานั่นล่ะ สะละญา เมียฮักแห่งเจ้า เออ ยกหื้อเป๋นกุมารละ เอาแล้ว เอาแล้ว กั๋นยังเปิงใจ๋ เออ จักถวายหน่อเจ้า เป๋นตี้ยังจอดเดิน เดินตางนะครับ เดินตาง เจ้ากุมารน้อย เอาละเจ้า อันนี้มา อันยก พญายักษ์เปิ้นยกลูกสาวหั้นละ แล้วเจ้ากุมารน้อยไปว่าได้ เอาละ เจ้ากุมารน้อย ตอบถ้อยเป๋นก๋าน แก้เกอะ อำพราง เออ แก้เกอะอำพราง ละอายตอบถ้อยนะครับ ว่านะครับ ว่า ว่าก๋านตางไป ยังไก๋บ่น้อย บ่ฮู้ข่าวฮอย เงียบมิด มันก็ มันยังจะได้ไปไก๋อยู่ เออ กัน สมสยอง สมสยองนะครับเนี่ย อันนี้สยองนะ สยอง กันสมสยอง เป๋นของกู้คิดนะครับ เออ ก็ได้แต่งงานกั๋นแล้ว ไอ้มัน ก็จักอยู่นี่ หันก่อ ก็จักอยู่นี่ นานไป เออ งานก็จะเสียนะ มาอยู่นี่ได้เนี่ย นานไป จักเนิ่นจ๊า ข่าวตางก็ไก๋ ดังหัวใจ๋เฮา ก็คิดว่าอั้น เออ ก็ใค่ได้อยู่นะ ถ้ากลับมา เนี่ย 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 นั่นแหละ ถ้ากลับมานะครับ นะ ขอกลับมา จะขอฮ่วมฟัน เออ ปิ๊กมาแล้วจะขอฮ่วมฟัน เป๋นกู้ปิงจม ลูกเต้า เออ ยกหื้อละกั๋น เออ ก็ขอไปก่อนละ จะปิ๊กมานะ เพราะว่ามันจะต้องไป ก่าน ไปอันเซาะหาแม่นาย เออ กันตันปงปัน ก็จักน้อมน้าวเป๋นกู้เจ้านารีนะครับ เป๋นกู้เจ้านารี ข้ากั๋วนะครับ ข้ากั๋วนะครับ ข้ากั๋ว ข้ากั๋วแต่น้องนะครับ ข้ากั๋วแต่น้อง เจ้าพลอยแสนศรี มุขวดี จักบ่ฮักข้า อันก็ว่าถามไปนะครับ หันก่อ เพราะนะครับ เพราะเอกาต๋นนะครับ เพราะเอกาต๋น บ่มีต๋าหน้านะครับ บ่มีต๋าหน้า เหมือนคน ตั๋วคะคนละครั้งนะครับ คะ ปะซ้อนปะ ก็อ่านว่าคับปานะ หันก่อ เหมือนคนคับปา ปะละโฮงอ่านเป๋นตั๋วผะนะ ก็ผากปัดนะครับ อ่านตั๋วปะ หันก่อ ผากปัดนะ เหมือนคน คับปานะ คับปา หันก่อ มันเป๋นอย่างอี้ มันต้องมีไม้ซัดละ เขียนแบบบาลี หันก่อ เขียนแบบบาลีไป หันก่อ อันปะซ้อนปะ หันก่อ ปะซ้อนปะ ตั๋วคะอยู่ตังหน้านี่เสมือนว่ามีไม้ซัดละ เปิ้นอ่านว่าคับนะครับ คับปานะ บาลีเปิ้นก็อ่านว่าคับปา เหมือนคนคับปา ผากปัด กันนึก อันนี้ตั๋วอีนะครับ ตั๋วนะ เปิ้นเขียนแบบบาลี แต่ความจริงมันบ่มีนะครับ ในบาลีเป๋นอี้นะครับ อินดูเนี่ย เปิ้นเขียนเป๋นแบบบาลี อินดูนะครับ กันนึกอินดู บ่ตุมตอดซัดนะครับ มา บ่ตุมตอดซัด ปายปั้นข้ายินดี เออ ก็ถ้าบ่ทิ้งบ่ละกั๋น ก็บ่ไล่กั๋น ก็ เอา ข้าก็ยินดี เอาละ ส่วนตั๋วนะ ก็ หมดหน้านี้นะ ก็ไปต๋ามหน้านะ ก็หันก่อ มันจะวิดแล้วเนอะ นี่นะ หันก่อ อันนี้แม้กระทั่งของลำปางนะ หันก่อ แม้อันนี้มันของลำปางนะ เปิ้นก็ยังขาดไป หันก่อ เปิ้นก็เขียนมาขาดไป ส่วนตั๋วนะ เมื่อกี้มันส่วนตั๋วแล้วนะครับ หันก่อ ส่วนตั๋ว ส่วนตั๋วด้วยก๋านนารี หันก่อ มันต้องลงด้วยอัน มันบ่มี ใช่ไหม อันเนี่ย เห็นไหม ส่วนตั๋วข้านี้นะครับ ข้านี้ เออ อันก็มีด้วยก๋านนะ ก๋านนารี ยังบ่ฮู้ อันนี้มันโต๊ะเสี้ยง เห็นไหม ยังบ่ฮู้เสี้ยงเนี่ย มันวรรคหนึ่งเลย เห็นไหม ก๋านนารี ใช่ไหมเนี่ย อันเนี่ย มันหายไปท่อนหนึ่งนะ ก็เห็นไหม เราไปก่อยอันนี้ ตี้อันนั่นไปมาเนี่ย ยัง ก็ยังบ่มีนะครับ มา โอเค แล้วก็ยังบ่มี ส่วนตั๋วนะ อันแล้วนะ อันนั้นแล้วมันส่วนตั๋วนะ ตี้อันท้าย อันหน้าตี้แล้วนะ ส่วนตั๋วมันมีสองตั๋วนะ ส่วนตั๋วข้านี้นะ ข้านี้มันตกไปนะครับ ก็ยังบ่มีนะ ก็ยังบ่มีเนี่ย มันตกไปมา แล้วก็เนี่ย อันนี้ของลำปางมันก็ ด้วยก๋าน นารีย์ เห็นไหมเนี่ย อันนี้มีอะไรมา มันตกไปอัน ไอ้ข้านี้ แล้วก็อัน ก็ยังบ่มีนะ ก็ยังบ่มีนะ เห็นไหม เห็นไหม ด้วยก๋านนารีย์ ยังบ่ฮู้เสี้ยง เออ เนี่ย เนี่ย แม่น ก็ยังว่ามันค่าวมันโบราณมา อย่างมันก็หาไล่หากั๋นนะครับ เห็นไหม อันของลำปางบ่มีเนี่ยใดครับ ก็ไปเอาของอันเจียงใหม่มานะครับ เห็นไหม ของเจียงใหม่ เนี่ย ไปไล่เอาของเจียงใหม่มาครับ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย ของเจียงใหม่นะครับ เห็นไหมฮะ โทษทีนะครับ อันนี้ของเจียงใหม่นะครับ เห็นไหมฮะ เออ เอาเลย โทษที โทษทีนะ เนี่ย ส่วนตั๋วข้านี้นะครับ ก็ยังบ่มีนะครับ ด้วยก๋านนารีย์ เห็นไหมนะ ด้วยก๋านนารีย์ เห็นไหม อันนี้เป๋นของเจียงใหม่นะครับ ยังบ่มี ด้วยก๋านนารีย์ ยังบ่ฮู้เสี้ยง ของลำปางมันตกไปนะครับ เห็นไหม เอาของเจียงใหม่มาผสมนะ โอเคนะครับ ยังบ่ฮู้เสี้ยง เห็นไหม บ่เกยผสม บ่เกยผสม บ่เกยอันสู้อยู่กับแม่ญิงอะ บ่เกยผสม จูบจมแก้มเกี้ยง เออ บ่เกยยุ่งเลย เรื่องหมู่ญิงหมู่เยิงไงมา โอเคนะครับ มา จมแก้มเกี้ยง พ่องจักป้อปานนะครับ มา พ่องจักป้อปาน ป้อปานนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ มา เดี๋ยวนี้ มา เอาแค่นี้นะครับ ไอ้ฮอยอันนี้เนี่ย เอาไว้วันพูกนะครับ เห็นไหม ตอนแรกเฮาก็ว่าเป๋น อัน ตอนอันบทนั้นมันเขียนนะครับ อันเหมือนกับไม้โกหรือไม้ละโฮงนะครับ เห็นไหม ก็ไปอ่านมันเป๋น พระละนานะครับ ความจริงมันโปนะครับ โปละนา โปละนา โปก็คือโบราณนะครับ โบราณน่ะ อันถ้าเป๋นอันภาษาบาลีเปิ้น โบละนานะครับ โบละนา นานี่มันต้องเป๋นนะนางแมวนะครับ โบละ ละต่อละ รอเรือนะครับ อัน โปละนานะ โปละนานะครับ เห็นไหม โปละนานะ โปลานนะ โบราณนะ โป ตั๋วปะมันก๋ายเป๋นตั๋วบะไปเลย ตั๋วบอไปเลย มันเป๋นโบราณ เดี๋ยวก็ก๋ายเป๋นโบราณ ความจริงเปิ้นโปนะครับ โปลานนะครับ โปลานานะ โปละนะ อันนี้เอาไว้วันพูก แล้วก็ฮอยโปละนานะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เห็นไหม หา เฮาไปดูอันตี้ปริวรรตไว้นะครับ เห็นไหม ปริวรรตไว้นะครับ เริ่ม มันจะไก๋ไปหน่อย เอาเลื่อนมานิดหน่อย พญายักษ์นะครับ ก็ว่าต๋ามใจ๋ ลูกเปิ้นมาขอผสม กั๋วผู้ว่าใน จักบ่ฮักเจ้า ป้อจักขอถาม ยังองค์ลูกเต้า หื้อหันวิญญาณแน่คัก หล่อนต้านพระสงฆ์ ต้านพระสงฆ์ก็คือกุมารน้อยนะครับ นั่งอยู่ในบนแต้นปุ้นละ แต้นเจ้าเมืองอะ หล่อนต้านพระสงฆ์ ยังจ๋งใฝ่มัก ก่อสาเศร้าเสี้ยงยินดี พระเจ้าก็ยินดีเจ้านะ เออ ยกหมดอะ เออ ถ้าเปิ้นอัน กุมารน้อยเปิ้นเอาหน่อยมา พญายักษ์ กล่าวถ้อยวาจี กับหน่อภูมี โพธิสัตว์เจ้า หน่อภูมี โพธิสัตว์เจ้า กุมารน้อยนะครับ เห็นไหม มุขวดี อันเป๋นลูกเต้า ธิดาแปง ลูกฮักนะครับ ข้าได้ฮักษา เมินมาแต่ตั๊ก 15 ขวบเข้ามาเติง เออ เถิงมา ไม่ใช่มาเติง เถิงมา เออ มา จักขอฝากไว้ จิ่มกษัตถา เห็นไหม ยกหื้อเป๋นกษัตถา เห็นไหม กษัตถา ยกหื้อเป๋นกำน้อย เป๋นกษัตถา แล้วอันยักษ์ไหนมา กั๋ว หันกงจักรตี๋นนั่นได้ แล้วตี๋นเป๋นกงจักร เป๋นสรญา สรญาก็ชายานั่นแหละ จายาน่ะ เมียฮักแห่งเจ้านะครับ กั๋นเปิงใจ๋นะครับ กั๋นเปิงใจ๋ กั๋นเปิงใจ๋ จักถวายหน่อเจ้า เป๋นตี้ยั้งจอดเดินตาง อันนี้เป๋นบาทยบรมบาทนะครับ เห็นไหม เจ้า กำมารน้อย ตอบถ้อยเป๋นก๋าน แก้เกอะอำพราง ละออละอายตอบ ละอายตอบ ตอบถ้อยนะครับ ตอบถ้อย โอเคนะครับ ตอบถ้อย ว่าก๋านตางไป ยังไก๋บ่น้อย บ่ฮู้ข่าวฮอย เงียบมิด ก็ยัง มันจะไปไก๋อยู่เนี่ยแหละ กั๋นสมสยองเนี่ย ก็ถ้าสมมุติว่าแต่งงานแล้วก็มันสมสยองอยู่ เป๋นของกู้คิด ได้เป๋นกู้เป๋นกิ๋มนี่แหละ เอา ก็จักอยู่นี่ ไปเมิน ไปนาน นานไป เห็นไหม นานไป จักเนิ่นจ๊า ข่าวตาง ก็ไก๋ ดังหัวใจ๋เฮา ดังหัวใจ๋เฮา ก็คิดว่าอั้น ก็กึ๊ดว่าอั้น ก็คิดว่าอั้น ก็กึ๊ดก็ได้นะ ก็คิดหรือกึ๊ดก็ได้นะครับ ก็คิดว่าอั้น ก็คิดว่าอั้น ถ้ากลับมา จักขอฮ่วมฟัน เป๋นกู้ปิงจม ลูกเต้า ถ้าปิ๊กมาก็จะมาขอเป๋นปิงจม ก็ขอเป๋นเขยลูกเต้า กั๋นต้าน ปงปั๋น หากต้าน ต้านปงปั๋น ก็จักน้อมน้าว ก็ถ้าต้านนะ ก็จ๋ำเป๋นเอา เป๋นกู้เจ้านารี ข้ากั๋วแต่น้อง เอาละ เอาละ เจ้าพลอยแสนศรี มุขวดี จักบ่ฮักข้า อู้ถ่อมตน อู้ถ่อมตน เพราะเอกาตน บ่มีต๋าหน้า ถ้ามาก็มีหงส์ลอยมาอย่างเดียว เหมือนคนขับปา ผากปัด เหมือนคนตี้มัน โอ้ ฮ่อน บ่มีสักอย่างนะ มา มา กั๋นนึกอินดู บ่ตุมตอดสัตว์ ถ้าหากต้านอินดูบ่ละขว้างกั๋น ปายปั้นข้ายินดี กับตั๋วข้าก็ยินดีแล้วครับ โอเคนะครับ ส่วนตั๋วเนี่ย อันนี้ตี้มันตกไปนะ ส่วนตั๋วข้านี้ ไอ้สีโจอัน สีม่วงๆ นี่มันเป๋นของเจียงใหม่เนาะ ของลำปางมันก็ตกไปนะ ก็มา มาเลย ส่วนตั๋วข้านี้ ก็ยังบ่มี ด้วยก๋านนารี ยัง บ่ฮู้เสี้ยง ยังบ่ฮู้เสี้ยง บ่เกยผสม จูบจม แล้วก็จูบขม จูบจม จูบจม จูบจมแก้มเกี้ยงนะครับ มาพ้องจัก ปบปานเดี๋ยวนี้นะครับ เห็นไหม ครับ ก็ไปวันน้อยวันน้อยนะครับ เห็นไหม ครับ ก็วันพูกก็มาต่อ กำมารเปิ้นอู้ไปก็ยังบ่จบเลยนะครับ เห็นไหม วันพูก กำมารเอาแถมต๋อนวันพูกจะอัน กำมารไปอู้แถมสักหน้อยนะครับ แล้วก็อัน เรื่องราวมันก็จะเกิดขึ้นไปต๋ามนั้นนะครับ เห็นไหม วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ